Uta karamba, uta karamba, uta karamba. Ya, assalamualaikum teman-teman. Sebelum kita memulai video ini, ya. Lampa peso weki mena, nahu promo barang dou re. Iya. Ya, kita lanjut teman-teman. Astagfirullahaladzim. Poda puasa nggomi ke. Oke, kita lanjut di sini aja teman-teman, biar nggak digangguin sama makhluk halus yang tadi. Oke, buat teman-teman yang membutuhkan produk-produk NASA, silakan berkunjung di Facebooknya Karnia APT. Di situ menyediakan segala macam produk NASA, mulai dari kesehatan luar dalam, kecantikan luar dalam, pertanian, peternakan, perikanan, dan lain-lain. Terima pendaftaran member baru juga. Selain menyediakan segala macam produk NASA, tersedia butik, terima jahitan, gamis, kapel, dan lain-lainnya. Bisa request sendiri. Bingung sama model baju buat jahit? Bisa dicek langsung di Facebook atau chat langsung. Semua produk yang dia sediakan bisa dikirim di seluruh dunia ya guys. Pokoknya amanah, kualitasnya original banget guys. Bukan cuma itu saja, dia menyediakan bekam gratis, cek kesehatan gratis, dan konsultasi gratis. Bekamnya banyak manfaatnya, bisa buat pegal-pegal, kecapaian, sakit kepala, jerawat, kolesterol, rematik, dan lain-lainnya. Semua penyakit di atas dia bekam secara gratis. Oke, kita lanjut di videonya. Let's go. Oi, apa ma ne'e pokok di? Babau? An boto tala. Ma ne'e ngaha di uma nahu ni? Oi, mai ba'u, an boto tala. Mai, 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 mai. Hai, tantu wa'u na tala, Romi. Romi, kai mena tala? Iyo, kita to'i ba'u ngena mada ka kacaka. Alae, alae. Iyo mada tu. Alae. Ngapu dou, ngapu dou. Nari kuci, wati ta. Nari kuci, wati ta. Ya, pohon. Ya, salah. Ya, salah. Ya, muntah pohon, Paman. Ya, datang. Salah, Paman. Salah, Paman. Aduh. Batal apa? Iyo, jangan. Babau e? Babau e, perangan? Ma ne'e caku nahu? Da nipi ita, Paman, maha ku siwe. Ma ne'e lalo samono nahu, kacaku nahu. Iyo, poda. Ake si mala nahu nggahi boe kandake, kandake ma kan ini. Eda paman ne'e boe nahu kan ini. Lain ndede sa, Paman, mada wa'u ne'e bantu ita, si ne'e boe dosa ita kan ini. De punga wa'u ne'e coba de. Nggara ndake mori, taho pa made. Ma ne'e lao ta be dou? Tiru sana mori, made cere. Lao na, galu lao na. Tabe ese fu'u haju di hade weki ma caru e? De, ake re caru ni. Taho ra hade weki wa'u e. Mori au si ndake lalo e. Tida usah sara'a, hade romo weki romo. Iyo, iyo. Taho. Puasa. Puasa handa e. Alae, pana pa e. Ngena wa'u dou ma mai eda dou ampo babu e. Lain dou ma hade weki sia, midi-midi mena mu. Iyo, dou ma ne'e hade weki sia ka. Ayo, kawai, oi, lao, lao. Midi si nuru mami. Na kone bunuh diri, rano ma si nuru ndede re. Londo lenga, mboto ma taho ma iha re. Londo, londo, londo. Londo, londo. He, tiwara taho mori nahu, iha sancau, taho bunuh diri ke, babu nahu ke. Woi, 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 woi. Hai. Dou ma au pindi hali ka? Ba au doho? Wara dou bunuh diri e. De babau na ne'e kaimu bunuh diri nggomi nggalu? Wa'ura ringu? Sura wa'u si sara'a mada re mori kancoki jopita, anu, to'i-to'i wa'u mada re kancoki jopita, taho bunuh diri ke. Iyo, iyo, caru, caru. Babu ricu, babu ricu. Doho lalo, beha to seleng sediga, nahu di ma ngari na rade, ampo made umbu lalo ta akan du. Ricu, ricu, londo, londo, londo. Babu ricu. Babu ricu. Taho pu londo, kasi ade e. Taho pu londo. No, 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 no. Sara'a cua ne'e bunuh diri nggomi, dese kone ma sameter de. Na'e ringu na, nahu kau londo kone. O, da pala hade ke dulu nggomi siang kiri dake ni. Mai, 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 mai. Batu lalo nahu di tower akan. Na batu nahu di tower nggomi. Ti ca'u mada e. Ti lao bunuh diri tower akan ese. Bunuh diri hidi kone ma sacaka de. Dese lalo sa tower akan, yang ku bunuh diri mada, made lalo mada ni. Maka ceko taho na bunuh diri. Au pas made nggomi ya, ndake nggahi malaika: Ana dou doho, ana dou doho. Kade ndi ha dou kani. Raka ba ede re. Nggahi nggomi. Wati sodi malaika nggomi. Ti, ti, ti. Lalo pa ta dei ka. Ade caru lu'u saroga pala. Poda kira wati sodi. Wati, lalo pa ta dei. Lalo tiri mbobo lalo kai ta awa ka. Ndede nggahi malaika nggomi. Anaraka ma manganta di kacobo nggomi ni. Irae, tida ndadi bunuh diri ke mada e, nggara kalau ndede si. Ti, taho pu bunuh diri. Bunuh diri. Iyo, caru. Wati ta ne'e lu'u anaraka mada re, ke mada lu'u surga e. Ne'eku ne'e lu'u saroga. Irae, irae.